Rajo Lelo di sebenarno gerai ni Datuk, gelar. Yang puso gerai ni Datuk Rajo Lelo tiba di Lawi Sawah. Oh ya, ayo, Pak. Jadi, karena lo Datuk ni bung lam pemerintahan, iyo mo Panglimo no. Di mo Panglimo Rajo Lelo. Kak Kapung Se. Di mo gerai Wan Tasir ni, di Panglimo no. Yang gerai Datuk ni, gerai Rumah Dalam, tar Lawi Sawah. Jadi, Rajo Lelo di gelar daripado Datuk. Bagi usuko ke berngi di, Datuk ka sabako no gerai no Datuk Gambang, muan ku Datuk Pesako, Rumah Ujung Tonggawan gerai no Datuk Hakim, di Kampung Ali gerai Datuk Kebenaran, di Lawi Sawah ni pertamo no kian Datuk Rajo Lelo, belum tukar so Datuk Perman. Baru mereka Pompayu Datuk Bendaharo. Sejak mulai 52 tago na. Bu, Lawi Laut di lega. Datuk Bendaharo. Berarti di keuangan mereka dah, pembendaharaan. Begini dio. Cuma Datuk Rajo Lelo no suko berjuang. Yang tukang support di di mo di Cut Ali. Cut Ali ni tukang support, tukang mempengaruhi Cut Ali. Kapatika Cut Ali ni pi bukan hukum di likat di, likat pungse. Jadi di waktu umur 5 bulan ditaba mata cingkam. Oh. Ditaba mata cingkam. Di gerai ko mo da, daerah di negat Titi Cingkam. Titi Cingkam. Nah, ya, Kinti Cingkam. Ngo pi di berkebetulan belah tepi Lawi Lembang ni lot suang jadi pi Delong Cingkam. Dapat kak nokom. Dicurok ke mo Delong Cingkam. Pado Panglimo di rumah ni di Titi Cingkam, di Kiti Cingkam. Neno, Bang Kajahar. Dicurok ke mo di Kiti, Delong Cingkam. Bongkar udah na dan long. Jadi kak di pingurus ke operasi, bon di, bon yoro. Kopi ya. Majanam daro rumah sukun no. Kak di mekemah. Jadi di kawi tene subi kaum muslimin. Ngo ka siap, siap latih-latihan pe ngo ka. Mekemah kak di jadi. Jadi perjalanan kemah ngo ka diamati di nari. Bang komandan ini menggerai Kapten Paris, taruh apa si bena? Baris kepigo. Ini ngo ka dilum. Dapat Delong ngo ka dilum di. Jadi waktu di teri melegat. Diatur mate, timo ma rekat masing-masing. Berkebetulan, mamruku gerai no Turi Malik, idim tarap pertamo, tokan di tako tali. Ko di pakai tali kawe. Belah parik, belah kemirangan daerah ni. Belah parik, parik belut, yang kak di cungunnya. Oh, serban. Kejadian di bulan puaso, pi mangan dilu. Lot suang jadi anak ni Datuk ni, anak Datuk Kapung Sui. Gerai no Pital Makmur. Bujang dengo. Maru-maru mentu nangam dengo jalan puaso. Anak di mamin sado ka anak laki lain, anak buruk di. Pi mangan dilu ni ngidu izin mo anak ni bo apo no, bo Datuk ni. Singgo nak menjawab, nak menjawab. Menurut keterangan, langkom Datuk di, disembah. Anak ni mo tulang muruk, tunduk ni. Namun anak berangkat kan. Berangkat nak nangi ulak. Gerai no Pital Makmur lot kak jirat den tadi. Pital Makmur. Apo no Datuk, Datuk Radiman. Jadi kak tengah pimpinan ni. Inilah berangkat kan nak nangi ulak. Di bagas idi menjadi Datuk ino ni, ditugas ka mo tukang niduk ke dalan, mabok ke bo Delong Cingkam. Nembom dalan surut, nembom dalan maju. Sarim dalan surut ni, kemari tuan. Cerok ni anu ni, niduk ke bena tuan. Engut memperon dalan. Jadi sarim dalan ni, ngato ka mungkin mereka maimat. Di kak di ngo bengkot. Ate nak merang ponan parik di. Oh, neka-neka itu imat-imat. Kemari tuan. Bena bengkotan kak Belando ni. Imat-imat. Iyo bengkotan siap legat. Dalam saut ni. Kak yang cebuni ngo ka da dalam saut. Jadi masuk kota na. Jadi kiro-kiro setengah jam 10, sabu jam 11 mero ringonyo. Jadi mengunjano kita mutuk ni. Singgo berdeka di dalam mentuk. Ngo pi kejadian idi baru mo merdeka di mentuk. Belum nak kam tu. Kano lebih ko kalak ruang anggota sikit buka beri, nalot berani suang ikut, kano kini ngor nonton. Setelah selesai di kakak ngilu kan pi ketahuan oleh roh pasukan semuko suang pasukan negara, ya lancar. Baka kan, oh. Pak diri ibu kota jana na Kede Bontong. Ibu kota Kluet Kede Bontong. Tembang bina kak di pi. Lot yang semo Banda Aceh, lot yang so bo Cilacap. Muan ku ni Datuk di so lo Cilacap. Me Nusa Kambangan. Yang ikut kak di 20. Jirat jadi 20 jadi kerino. Sado kak di me ke 21 jirat di. Yang anak boru di hukuman Panglimo ni. Ngo pudi. Oi ayo wari di. Taba keledi. Kak kuburan saya ni merium pulo gerai. Kak mati saya merium pulo gerai. Sedangkan kak di pi nalot suang cuci mani ko. Mbak Dedi, kali kurung lubang mabelang, susun kan. Pas buan tandu, poli pancak tandu. Jadi, dianggap ka Pak Dedi ka, ka nanange bagas syahid, ya, aso surgo mut, em kita, pahaman. Karena mbo na ni pi, hukuman ni Panglimo pi, aro bam do jadi. Mbelak, mirang panglimo di. Ni ayang, anak terakhir no mo apu Ame Lela, apu ni anu di, apu Seran. Di anak Rajo Lelo terakhir ni. Ame Lela ge. Idi muruk tabuk iri ngo no tengah anggun di. Nda ciduri man panglimo di mo babanni. Ku bagi. Oyak aku idah, cerok kak, cidurina mo. Tengah anggun man panglimo ke berangkat, cidurina mo gere anak ni, baban anak ni terakhir. Mungkin kemana cidurna, kadang ulah tekena ido kadang mungkin. Berangkat, berngi kak di berangkat. Pi mangan dulu. Pagi mam jutu ni. Jadi Kecik Tungkawan, ngo pulung mo Padang di, yo permisi mo. Kano anu yo nak ngeluah kerbo. Aku permisi Tuan, aku ke ngeluah kerbo. Banyak kerbo kecik, ada juga. Macam orang keluar bagai-bagai, dia 10. Luah mai do. Berangkat mo mulih beli tu kawan. Di mo muan kuka sekalian. Ini kan kucerokko, aku ni, oyak aku cerokko yang aslina ndak, tapi dari pelaku di, pi pelaku di sampang kak nyerokko baku, kak pelaku di. Ini maya da, bon da Daud na. Ngo bang idah nak aku idah tahun 26. Sedangkan aku pi lahir 42, piko selisih nam terjadi perang Kelulum di. Yang pertamo ni tertekanan perasaan. Di mo ruk tertatan buka depan. Muslimin hari di tertekan perasaan, tertindas. Kalau tertindas ekonomi, tertindas pasal rodi. Tertindas segalo-galono. Yang sekolah pi ami tahun 18 di, yang dem sekolah kak yang rapot nge Belando. Lain ndak kena sekolah. Atau sekolah pertamo pi tahun 18 didiriko, di mo gere Vervolgschool. Pi Vervolgschool SD baru mo MULO, MULO di tingkat SMP no. Jadi kak yang keno sekolah di yang kak lot hubunganno mo Belando, atau pi dengan yang pejabat-pejabat di. Mana lah kena. Itu kerana tertekan. Nyelap mo mekak samping pado keagamaan. Keagamaan itu kan menjadi modal pertamo. Pakat-pakat di, pi mekak di ni, lo kaji mo meri suang. Maka te lo suang kak. Pakat-pakat pega suang legat, mengguru lebih. Jadi mekak kan mengguru pe menurut suat sukutan, di Pelumat di nyulang tu kawan di, di tepi lawi petani. Ha, jadi mekak dilatih-latih lebih. Lot kak guru nepi, Imam gerena secogom. Guru nepi, tukang ajar kak di ni. Yang dipelajari beriken pokok perde daim. Perde ni umbi, daim ni piuh. Jadi umbi bekas tandok, istilah bekas tokom. Kebatinan di dapa. Ha, si nyerokko berngi di patut mekak. Muan ni kan nyerokko. Kak kira te menja. Kak piuh daim ni saya ni nyuruh piuh mudi. Jadi bala di Imam gere mo daim, mak piuh mudi. Jadi bagi di mo sebabnya kana be pe kak perang. Dapat pada pe kak perang pada di. Di Latong pe kak perang, cuali kena komandanna. Di Pulau Paya pe perang, cuali kena komandanna. Ya narut. Segor mo di Latong di urut. Dia nggak tembak abah-abah pe kan lon. Dalam nak berdiri. Kam daun di sebadi. Pi jadi dari kak perang Lembang. Jadi kak Terbangan, kak Kolu di. Dulu nari ni kak muni kak di ri bo di buan. Bo Tapak di. Bo ari beberang dan ari rumpe. Jadi mekak kak kaum tu sangi, kaum geren pe Panglimo Itam. Kak kiri pontongno. Jumpo ngo Belando dapa ko gi. Aku betoh dapa. Ngaji kak di. Tasap no mo tebu le sawari. Mangan tebu tandono, dalan bedini, cepat tebu ko cari. Yo narah tebu ni, sari mungos, sari meler. Tago esok bedini legat. Jadi ya tukar sikap Tuan Tuduh ni, di mo anu ni Panglimo Itam ni, kata di pontong. Kapal so Kapten Paris di, yo di 13 daerah ngo di anu. Ka 12 daerah, ke-13 ka benah ni. Di mo de mano? So Melabuh ari, Banda Aceh ari, so Melabuh. Pokoknya di mo tugaskan ke-13 daerah tu yo Kapten Paris di, yo kak Prancis. Di mo disewo, pangkatno kapten kian. Yo baru tamat daripada Akademi Militer Amerika Serikat. Jadi disewo oleh Belanda. Jadi kali 13 masuk benah. Pas wari di mano? Melabuh ari benah me di Belang Pidi, Belang Pidi ari. Pokoknya ino jumpo terakhir. Ino pi tabi kato orang banyak mederangkem. Panglimo ni nukori. Nangu kato lepas pi, tapi kena nukor ni kato derangkem. Tu panglimo tor ni pinah pangan besi. Apa ni pinah pangan besi? Yo kebo intan. Kapten Paris kebo intan di. Bagas badan di tu so intan, intan. Nak kapangan nak kam musik pi. Nguka megah nam musik di. Bukan megah baso di ni, ngere panglimo di ni, ba bukot panglimo di benah, yo gitu entah. Yo kune ke pinah musik pi di. Jadi mo panglimo ngalau sikap, dapat dari sikap, mungkin bagi di. Lepas nukor le rangkem. Bang nukor ni pe, rangkem ulang ko, nak yong ku urang di. Di Ke Paradi benah, ku ino kate Paradi gerena. Paradi. Oi, baris ani parade masuk kadi. Baris kayo. Baris dalam harian tu bagi ni. Aturan kadi parade ani baca roh kemiliteran senda urut kacang perdalan na mantas. Tapi aturan ni tak bagi ni. Kemendan tak sama tengah. Tang bena na ajudan, basa na pengiring kadi bagi macam magre na kadi. Sampe sobu pangkat. Penepok di dadap di patok papentor ni di. Yang prajurit ni di, tapudi prajurit. Ngai hari yang nanti di. Oya, pangkat bena-bena kali kayo. Pangkat di ka karong puluh telep di. Ni pangkat hari. Karong puluh telep di ka benih jatuh di, anu di. Wih. Di Melang. Oya, apa sok kakak ino kala ino. Saya ngolot, lan setapak ngolot. Jaga rumah sukun kading inap, daerah rumah sukun di. Jadi puling tenda beringi di. Pagi man lau bo cari di ne. Dem gak dihambat di Kelulum di. Kada Padang Kelulum di man. Jadi lo suba batang kayu, gereno kayu kelulum. Kelulum ni baca roba di Indonesia gereno cempedak air. Kete burung no. Atau gak kelulum. Idi musuh benu mi batang ni. Landi padari. Bakar kerbu mangan. Nggak ada gereka mau Padang Kelulum. Kejadian di perang Kelulum, nggak ada gereka mau gelar suang, kejadian di perang Kelulum. Empela macam ini jadi latihan ni. Cuma latihan, oya, latihan membaris bagi tentara sana, latihan kadi, yang curah ke perdaya daim ni. Di latihan badi di kebatinan. Oya, latihan fisik. Sampai so, atau kayak di caro latihan ni. Dari 1 hari bulan, so bu 16 hari bulan. Pilipio. Ulih idan bulan sero. Yang ka yang pertama, 1 hari bulan, so bu 16 hari bulan, testing, nge lulus, napa yang ulih nange? Sina lulus ulih kembali. Sebuah purnamo istilah ni man. Kopi kopi, kune deka aja ni, dua purnamo. Dua purnamo ni 1 hari, so bu 16. Sebuah purnamo latihan ni. Latihan ni, oya, acara umum. Bandu lain, bandu tu postur tubuh bagi na. Lain lagu. Lain urusan na. Memuan ni. Bagi di belum badan tu, lain lagu na. Di PTD, di PTD. Nah, yang penting kekuatan, tapi pokok yang diajar ni mau perdaya daim ni. Yang ngajari sini. Cogom ni? Cogom. Ui. Cogom ni kat apa ni, Wan? Kampung Ali. Oh, Kampung Ali. Kat Tungkawan. Pindah ke Kampung Ali. Di mecah gelanggang jadi. Yang menurut cerito anu ni, Wan, kalau kak kiruh akhirnya kena tembak di, kune maksud ni, Wan? Kak edi di waktu perang nak adem kiruh atau kune? Ka kaum tu nak dem cakap. Ka muslimin, kere kaum ka tu ka muslimin. Jadi aturan anu no. Aturan atau ajaran guru. Cogom ni. Weh, nak dem dalam, nak dem cakap. Melainkan nak dem cakap, kau zikir. Nem kana bulang pe bulang bentar, sehari zikir. Karena zikir, nunggu tandok. Maksud na nggo tandok, nggo tentu bekas na zikir. Nggo la ilaha illallah nggo tentu. Nggo dimanukon. Kai kerena baik ka kita sahub deh ngono. Nggo la ilaha illallah nggo kada narei. Sulah-ulah nggo ka jadi tandok, tem sulah-ulah. Ini mah. Nak dem cakap. Idem ka, oya, kena tembak tako do. Ya, ka sengelem tali pertama ni nggo kena tako. Kada cubuni tanggung. Po orang jahat na po tako na. Pi ka nang indak tele kawe. Tadi tu atur kat ino ni tukang indak tele kawe. Kau buka kria buka garis pagi na. Roino, sin tako tele kawe ni. Lah ratu buah kaji baju ratu krian teraso. Buat gak rentak. Ino ni kena tako pi ka ngindak kana i. Sangi dang nggo bengkot, nggo keri bengkot, baru buat kan. Ada pi masing-masing. Kam ada masing-masing, kai no pekaka nu, ini belanja ko, bacer. Kai, pisu. Ini mameng pekaka. Soal senjata ka di lo, ka ji menguasai di. Nak kamu tum deceh lawi medarat pi. Anak bude po ya mudun senda. Urang kita salah paham, nggak pernah senda nda. Jadi kebanyakan timah. Timah bude. Berarti kan anu dari Lelo pakai eno senjata. Pisu. Pisu. Rencung, pisu. Nggak tapi pi, nggak kenal pi. Ini kana hukum Allah Ta'ala, kami bedoa. Pam tahan pi. Iyo uga. Anggota di uga. Menyatokan uga. Waktu kana pembersihan ngo roh, budi ngo pi selesaika di ni. Katu kaum tani pi ngo cibuni ande bo. Ngo piu. Leo suang, cado ka. Pina berapa lagi tu. Idi da me kelima di na. Rupana Belanda lot da duo kalak. Cibuni betantura jenazah. Tatu ramai yang ngo pernah tu nangin di. Pekak betul orang Jawa. Kerepe Kromo di Koro. Tapi yo pasukan. Cibuni begini. Sari da bagi di dangu urana pe dan. Bedi, betuk ona no ni. Beden, betuk. Sama betuk ni talu kena buka-buka ya. Apa ngeluh ni. Habis. Talu kena buka ngeluh ni suang. Apa-apa ngeluh. Habis perang. Bandu nggo bar kebor ngu. No bi weh nda. Nak orang saru apa lagi? We. Sang pi kana pi ngo takabur. Pertama idi mukam curak mungkin. Ka curak ka bandu di, isi ngo kiro ak na tembak ni. Ngo pui kejadian ni. Kana pi tembak no. Yo ka di ni cibuni. Tura jenazah. Duo kalak na dalam tadi tu. Apo ni danya sapi di, dicancang di tabe, da buka besuak, di nga domilin tadi. Dirayong bu jambur, bu jambur sawah di, tambur ngo kerali. Nalot nange ye. Pidi lot wadan. Kal tul tu ni. Kengilu kon. Macam na itu. Kito lah itu bilang ko di nange. Cuma masalah no waktu kano pembersihan di. Lot pulung, lot pigo kalak, sebuah suka puah pulung. Lot sebuah pulung, lot anggota telu. Lot buah tu anggota limo. 10 kalak pulung yo jenazah ni. Sado kari, sebuah hari telu jenazah ni. Sebuah hari ni limo jenazah ni kan. Lot sebuah hari ta duo. Daripada kunci no tengah tetandok di. Oh, da border ka di ni. Habis jadi legat. Dapat itu nange? Jadi, waktu kejadian penguburan bagi di, yang kak 10 ni sebuah bekas ayo. Yang kak duo kak ni pulung sebuah bekas. Lot yang kak merakopan sebuah bekas lo duo kak kan. Jadi mending rombongan selebop di, telu kak sebuah bekas. Yang dimbah bo Jakarta. Jadi yang Cilacap. Bo Cilacap. Di Cilacap na lu jiran jadi. Nah, anu lo maksudnya kan selamat berarti di. Selamat. Kopi. Isi-isi anu lo. Merdeka lah. Upo kan letun no kan bo no. Bo daerah Kutacane, di Kutacane ditangkap no. Iyo, mo da yang di ni nemuan ku ni. Datuk Radiman ni yang lepas bo Cilacap ni. Ngo merdeka baru meluah. Ido di rut kana waktu perang ni, maksudnya tu nda? Pimpinan perang ido. Pimpinan kampung. Oh, pimpinan kampung. Nalot alasan ngatokon na. Yang pertamo sudah pimpinan kampung. Datuk. Ngopi dia suang rumah nenari Kak Mui laus. Anak ngon kelo. Turi Malik ni kelo no. Peter Makmur ni anak kandung. Oka, di alasan yang kita no ka. Saya tidak tahu, Tuan, apa kaidah tidak tahu. Oh, berarti yo dimbah ni, oh ya, pasti ikut ngon kak ino ni. Ikut pe yo tu kana doko dalan. Oh, tu kana ido ko dalan. Weh, culik tuan. Kemari tuan. Lepas dah kibra kemo ni? Komplotan, oh ya, yang ikut perang. Komplotan perang. Ni doko dalan ni do. Yang ngatur strategi. Sekali lah bu di Long Cingkam. Di Long Cingkam ni balik di long pong sue di. Kapi lawi belani di. Ke bede masih dom tu kana doko dalan. Yang kak ngeluahi kerbo ni ido ni berarti. Idi muanku. Idi mo yang kak ngeluahi kerbo ni berarti ido ni. Oh ya. Oh, yang kak lain so. Ini doko dalan ni kiat. Oh, kemari tuan. Jadi penyerok kemari tuan ni, imak-imak di kak di pudi ngo bukot. Nyerok ke buka parit ni. Ya, ni gecik di, gecik tungawan. Di muanku kak sekalian kan, apa nemu. Ina ni muan, dak ni muanku sekalian. Nggo lepas ido perangkap Cilacap, baru muanku ni tuan nobatkan jadi datuk. Tuan ngaji ni muan ini ni. Sisi yang ditangkap di. Ditangkap ni mui kak tangkap baba naci, cuma yang lepas bu Cilacap ni jana ido ni ma. Muan ni, yang lepas Cilacap ni. Woi, mulih ke pido bena. Rupona bukas terakhir dokom ni di Karanganyar. Karanganyar. Kan daerah Cilacap ya kan. Karanganyar, Karangbolong teh. Jadi Karanganyar am sido. So bena pe kak muan pe Karanganyar melegat. Kak muan pe muan Karanganyar melegat. Kurap medabu mulih bena. Aku nari pemambah, engkau lembus sabur, bulan puasa tepi Lawi Melang. Tukang ngaru tundun poli demo, sudu, lubang tadi bagi mato gargaji. Ngaru ke jame, gak mengaru. Aku nembang kawe mo. Ngaru tundun ni. Mecipu ruat temerang tundun ni. Tak sungka ke pisu. Disayat pina nak kai, nak pangan pisu idi. Cuma ni mede embur kian muan. Oh, sudu man bagi gargaji tek-tek. Ni kusok kau tundun ni. Medabu ka kurap. Jadi sido ni kejadian menurut keterangan do. Tangga lu kak melampung, metelu berngi bagalai laut, memegoh na suang. Nah, ini ngi, dempas om kembali bu Nusakambangan. Dempas gelombang kembali. Waktu Belando di operasi suang mencari jemo, jumpo karena duo kalak megalang di tepi laut, nembah kembali. Kau leluntuh dan. Nah, itu menurut keterangan ngupi di pakan kami suang, sambar kami. Atau yang lok baku di Aceh ari, beri ke buka Kalimantan ni. Atau ke Kalimantan ni beri ke baku. Ame kak menurut, rupono tandok baran ini, marum enya di rajo suang. Baru mokom suba sagi. Tebu kak di kak baru kak di. Tebu kak. Mana baru nebu bena ku be. Iyo, peswa terajangi. Menurut keterangan do. Bagi di mo terakhir, baru masih sihat ngelu situ. Mangan pun kena mui. Manakan kak yang maru bengkok di lapor ko. Pigo kam ko empat. Manakan empat. Kan ni piga gali mangan. Yo gali luntuh. Tebu-tebu di kak di, kak di legat. Kak baga penjara di kak di nutu. Oya pengawas, pengawas di pudi yo nutu di. Apa kerja kamu teh? Kita mencuri, kito pe. Penangko teh, iya, barang kamu lah rusak negara di. Gat. Kito pe teh ko lebih ini do. Ko kata di hiasan dan perhiasan. Jadi sido di nyalang. Nggo merdeka baru mulih. Aku na anak dengan dia mulih ni. Nangus kudo pe. Kak dukun suasana kampung. Ya, siki ya, pangkur kak selalu Jawa. Mau bolang-bolang pulau Jawa di kian. Mau bagi ada kak Jawa kian. Cerok citok ni kak Menganggar. Carut di jemo. Nah, kak kapanya wa pe suang. Bagi di mo kejadian pidi. Selesai, mereka kak Perang Kelulum pe tercatat, mereka.